العالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. އަދު އަޅުގަނޑު ކުރިއަށް މިގެންދަނީ ކިތާބުލް ޖިނާޔާތު، ޖިނާޔާތާ ބެހޭ ފޮތެއް. ޖިނާޔާތުގެ މާނަޔަކީ، އެކި އެކި ކުށްތައް ކުރެވުނީމާ އިސްލާމް ދީނުގަ މި އޮންނަ އެކަމަށް ހައްގުވެގެންވާ އަދަބަކީ ކޮބައިކަން ބަޔާންކުރޭ ފޮތް މިއީ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން މިހާރު މި ދަނީ ހަނގުރާމަ، އަނެއް މަރާލުމާ ބެހޭގޮތުން. ގަސްތުގަ މަރާލުމާ ބެހޭގޮތުން. އެގޮތުން އެންމެ ފަހުން އަޅުގަނޑު ބަޔާންކުރެވިފަވާނެ ގަސްތުގަ މީހަކު މަރާލުން އެއީ ބޮޑެތި ފާފަތަކުގެ ތެރެއިން ފާފައެއް. ދެން މިކަމަށް މިވަނީ ގިސޯސް ކަނޑައެޅިފަ. ގިސޯސްގެ މާނަޔަކީ މަރަށް މަރު ހިފުން. އެއީ ވަލީވެރިން އެކަމަށް އެއްބަސް ވާނަމަ، އެކަމަށް މިއޮތީ އިސްލާމީ ޝަރީއަތުގަ ގިސޯސް ހިފުން. އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ ގިސޯސް ހިފުމަށް ނޭދޭ ނަމަ މިވަނީ ދިޔަ ދިނުން. ދިޔަ ދޭނީ އޭނަ އަމިއްލައަށޭ. އެހެން މީހަކު އޭގަ ތަހައްމަލެއް ނުކުރާނެ. ދެން ކައްފާރާތް ދޭންޖެހޭނެތޯ؟ ދިޔާގެ އިތުރުން ކައްފާރާތް ދޭންޖެހޭނެތޯ؟ އާދެ، ގަސްތުގަ މަރާލައިފި ނަމަ، ގަސްތުގަ މަރާލުން މި ބުނޭނީ ކޮބާ؟ އެ ގަސްތުގަ ދެވަނަ ކަމަކަށް، އެ ގަސްތާ އެއްކޮށް އޭނާ މަރާލެވޭ ފަދަ އާލާތެއް ބޭނުންކޮށްގެން މަރާލުން. އެއަށް މިކިޔަނީ ގަތުލު އަމްދު. މީގަ ކައްފާރާއެއް ނުވޭ. ގަސްތުގަ މަރާލެވޭ މަރާލުމުގަ ކައްފާރާއެއް ނުވޭ. އެފަދައިން ހަނަފީ މަޒްހަބާ މާލިކީން އަދި ހަންބަލީ މަޒްހަބް ބަޔާންކުރަން. ދަލީލަކީ، ومن قتل مؤمنا خطأ، އޮޅިގެން މަރާލެވޭނަމަ، فتحرير رقبة مؤمنة، އޭނަ ވަނީ އަޅަކު މިނިވަންކުރުން، ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. އެ މިތާ މިވަނީ ގަތުލު އަމްދަށް ފަހުގަ ގަތުލު ޚަތޯ، އޮޅިގެން ކުރެވޭ މަރާލުން ބަޔާންކުރެވިފައޭ. ގަތުލު އަމްދު ބަޔާންކުރިއިރު ކައްފާރާގެ ވާހަކައެއް ނުވޭ. އޭގަ ވަނީ އޭނަގެ ޖަޒާއަކީ ނަރަކައިގެ ވާހަކައެއް. އެހެންވީމަ މީން މި އެނގެނީ އެ ވާހަކަ ބަޔާން ކުރިއިރު ކައްފާރާގެ ވާހަކަ ބަޔާން ކުރުމެއް ނެތި، ގަތުލު ޚަތޯ އޮޅިގެން މަރާލުމާއެއްކޮށް ކައްފާރާ ބަޔާން ކުރެވުނީމާ، ގަތުލު އަމްދަށް ގަސްތުގަ މަރާލުމުގަ ކައްފާރާއެއް ނުވާކަން. އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ އެމަ ގަތުލު އަމްދުގައި ކައްފާރާއެއް ނުވޭ. އޭގެ މާނައަކީ އޭނާ އަޅަކު މިނިވަން ކުރާކަށް ނުޖެހޭނެ. އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ މަރާލުމުގެ ދެވަނަ ބައި. އެއަށް މިކިޔަނީ ގަތުލު ޝިބު އަމްދު. އެއީ ގަސްތަކާ ލައިގެން އެހެން ނަމަވެސް އާއްމުކޮށް މަރާ ނުލެވޭ ފަދަ އާލާތެއް ބޭނުންކޮށްގެން މަރާލުން. އެއަށް މިކިޔަނީ ގަތުލު ޝިބު އަމްދު. އެއީ ގަސްތުގަ މަރާލުމާ ވައްތަރު ގޮތެކޭ. هو أن يقصد الجناية بما لا يقتل غالبا، وسمي بذلك لأنه قصد الفعل وأخطأ في القتل. މިއަށް މިކިޔަނީ ގަތުލު އަމްދު، ޝިބު އަމްދު. ސަބަބަކީ އޭނަ ގަސްތު އެބަ މަރާލުމުގެ. އެހެން ނަމަވެސް އެ މަރާލުމުގަ އޭނަ ބޭނުމެއް ނުކުރޭ އަސްލު މީހަކު މަރާލާފަދަ އެއްޗެއް. އޭނާގެ މަޤްޞަދަކީ މީހަކަށް އަނިޔާވެރިވުން. އެހެންނަމަވެސް އަސްލު މަޤްޞަދެއް ގޮތުގައި އޭނަ މަރާލުން. އެހެންވެތާ އެފަދަ އާލާތެއް ބޭނުން ނުކުރީ. މިސާލަކަށް ލަކުޑިބުރިއަކުން ޖެހިތަނުން އޭނަ މަރުވެގެން ދިޔައީ. މި ހާލަތުގަ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން ނުބުނާނެ ގަތުލު އަމްދެކޭ، ޝިބު އަމްދޭ ބުނާނެ. އެއީ ލަކުޑިބުރިއަކީ އަސްލު އާއްމުކޮށް މީހުން މަރާލެވޭ ފަދަ ޒާތުގެ އެއްޗެއް ނޫން ޖަހައިގެން. ދިޔައަކީ ކޮބައިތޯ؟ މީގެ ދިޔައަކީ މުޣައްލަޟައެއް. މުޣައްލަޟައަކީ ވަރުގަދަ ދިޔަ. ގަތުލު އަމްދުގަ ގޮތަށް، ގަތުލު ޝިބު އަމްދުގައިވެސް ވަނީ މުޣައްލަޟަގެ ދިޔައެއް. އެއީ ޙިއްޤާގެ ސަލާސް 30 އެއްޗާ، ޖަޒާގެ 30 އެއްޗާ، ސަނިއްޔާޔާ ބާޒިލްއާ ދެމެދު 40 އެއްޗެއް. އެހެންވީމާ، އެކަމް މިދިޔާގަ ކިހިނެއް ދޭނީ؟ ދެވިދާނެ. އޭނާ އަމިއްލައަށް ދިނުން ލާޒިމެއް ނޫން. އޭނާގެ ފިރިހެނުންގެ ވާރުތަވެރިންނަށް އޭނަ އޭގަ ބައިވެރިވެދާނެ. މިސާލަކަށް ބައްޕަޔަށް، ބޭ، ކޮއްކޮމެން، އެފަދަ މީހުން، ކާފަމެން، އެމީހުންނަށް ކިހިނެއް މިދިޔާގަ ބައިވެރިވެވޭ. އެފަދަ ހަނަފީން، ޝާފިޢީން، ހަންބަލީން ބަޔާންކުރެވޭ. އެއަށްފަހު ކައްފާރަތު ފިލް ޤަތްލި ފި ޝިބު އަމްދު. ޝިބު އަމްދުގަ ކައްފާރާއެއް ވޭތޯ؟ އާދެ، ކައްފާރާ ވޭ. ދެންމެ ބަޔާންކުރި ކައްފާރާ، ކޮން ކައްފާރާ؟ ގަތުލު ޚަތޯ، އޮޅިގެން މަރާލެވުމުގައި އޮންނަ އަޅަކު މިނިވަންކުރުން. އެ ކައްފާރާ ކީނެ ޝިބު އަމްދުގައިވެސް އެބަ ދޭންޖެހޭ. އެހެންވީމާ ޝިބު އަމްދަކީ ކޮބާ؟ ޚަތޯއެއް ނޫން، އެހެންނަމަވެސް ގަސްތުގަ މަރާލުމަށް ވައްތަރު ގޮތަކަށް ވާތީ، އެއަށް މިކިޔަނީ ޝިބު އަމްދު. އެހެންވީމަ މީގަ ކައްފާރާއެއް ދޭންޖެހޭނެތޯ؟ ޖަވާބަކީ މީގަ ކައްފާރާއެއް ދޭން ޖެހޭނެ. ދެން ކައްފާރާއެއް ކޮބާ؟ ކައްފާރާއެއް ކޮބާ؟ އަޅަކު މިނިވަންކުރުން. އަޅަކު މިނިވަންކުރުން އެއީ ކައްފާރާއެއް. އެކަން އެވަނީ އެ އާޔަތުގަ ބަޔާންކުރެވިފަ. ބަޔާންކުރޭ، فإن كان من قوم فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا. އޭނަ ވަނީ މޫމިނު އަޅަކު މިނިވަން ކުރުމާ، އަދި އެއާ އެއްކޮށް ދިޔަ ދިނުމެއް. މަރުވި މީހާގެ އަހުލުވެރިންނާ ހަވާލު ކުރެވޭ ގޮތުގައި މަރުގެ ދިޔަ ދިނުމެއް. އެއީ އެއުރެން މާފު ކުރުމަކުން އެ ސޮދަގާތް ކުރިއަށް މެނުވީ. އެހެންމަ ގަތުލު ޝިބު އަމްދުގަސް ދިޔަ ދޭން ޖެހޭނެ ކަމަށް ހަނަފީން، ޝާފިޢީން، ހަންބަލީން ދެކިލައްވައި، ގަތުލު ޝިބު އަމްދަކީ ގަތުލު ޚަތޯޔަށް ވައްތަރު މަރާލުމެއް ކަމުގަ ވާތީ. އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ ތިންވަނަ ބައި، ގަތުލު ޚަތޯ، އޮޅިގެން މަރާލުން. އެއީ އޭނާ އެއްވެސް ގަސްތެއް ނެތި ކުރެވޭ ކަމަކުން މީހަކު މަރުވެގެން ދިޔުން. މިސާލަކަށް ތީރެއް ޖަހާނީ ދޫންޏެއް ހިފަން. ޖެހިތަނުން އެ ތީރު އޭނަ ޖެހީ ދޫނި މަރާލަން. ކުއްލިއަކަށް މީހަކު އެތަނަށް އައިސް އޭނަ ގަޔަށް ހެރިގެން މަރުވީ. އެ އޭނަ ގަސްތެއް ނެތް. އެއަށް މިކިޔަނީ ގަތުލު ޚަތޯ. އޭނަ ކުރެވޭ ކަމަކު މަރުވާނެ. އެހެންނަމަވެސް އޭނަގެ ގަސްތެއް ނެތި އެ މަރުވެގެން ދަނީ. އެ މެޔަށް މިކިޔަނީ ގަތުލު ޚަތޯ. ގަތުލު ޚަތޯގަ ދިޔަ ދިނުން ވާޖިބެއް. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ. އޮޅިގެން މަރާލެވިއްޖެ ނަމަ، فتحرير رقبة. އޭނަ ވަނީ އަޅަކު މިނިވަން ކުރުމޭ، مؤمنة، އީމާނުގެ މޫމިނު އަންހެން އަޅެކޭ، މޫމިނު އަޅެކޭ. ودية مسلمة إلى أهله. އެފަދައިން ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤު ވަނީ ބަޔާން ކުރެވިފަ. ދެން ކާކުތޯ ދިޔާގާ، ކީނެއްތޯ ދިޔަ ދޭނީ؟ އޭނަ އަމިއްލައަށްތޯ؟ ބައިވެރިވެވޭނެތޯ އެހެން ބަޔަކަށް؟ އާދެ، ގަތުލު ޚަތޯ، އޮޅިގެން މަރާލުން އޭނަގެ ފިރިހެން ވާރުތަވެރި، މިސާލަކަށް ބައްޕަ، ކާފަ، އެމީހުންނަށް އެ ދިޔަ ދިނުމުގަ ބައިވެރިވެވޭނެ. އެފަދަ ހަނަފީ މަޒްހަބާ މާލިކީ، ޝާފިޢީ، ހަންބަލީ މަޒްހަބް ބަޔާން ކުރެވިފައި. އާދެ، އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ حكم كفارة قتل الخطأ، ކައްފާރާ. އާދެ، ކައްފާރާ ވާޖިބުވެގެން ވޭ. އެއީ އަޅަކު މިނިވަން ކުރުން. އަޅަކު މިނިވަން ނުކުރެވޭ ނަމަ، ވިދިވިދިގެން 2 މަސް ދުވަހު ރޯދަ ހިފުމޭ. ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين. އެ އަޅަކު މިނިވަން ކުރަން ނުލިބުނަމަ 2 މަސް ދުވަހު ވިދިވިދިގެން ރޯދަ ހިފުމެއް ވަނީ. އެފަދަ ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރައްވާފައި. ދެން އެއްވަ ސުވާލަކީ، هل تغلظ كفارة القتل في الشهر الحرام أو في البلد الحرام؟ ކައްފާރާ، ގަސްތުގަ މި މަރާލެވޭ އިރު މިދޭ ކައްފާރާ ކީނެއްތޯ؟ ޙުރުމަތްތެރި މަސްތަކުގަ ކުރެވޭ އިރު ބޮޑުވާނެތޯ، ނުވަތަ މަސްޖިދުލް ޙުރުމަތްތެރި ސަރަޙައްދުތަކުގަ، މިސާލަކަށް މައްކާ ފަދަ ތަންތަނުގަ ކުރެވޭ އިރު ބޮޑުވާނެތޯ؟ ޙުރުމަތްތެރި މައްސަރުތައް މިކިޔަނީ މައިގަނޑު ހަތަރު މަހެއް މިވަނީ. އެއީ ޙުރުމަތްތެރި މަސްތަކަކީ މައިގަނޑު ހަތަރު މަހެއް. އެ މަސްތަކުގަ ކުރެވޭ މަރާލުން ކީނެއްތޯ ވާނެ؟ މިސާލަކަށް ބުނާނަމަ، އެ މަސްތަކަކީ ކޮބާ؟ މުޙައްރަމް، ޞަފަރު. އަދި ކޮންމެއަކަސް އެހެންމަ އެ ޙުރުމަތްތެރި މަސްތަކުގައި ކުރެވޭ އިރު ކީނެއްތޯ، ބޮޑުވާނެތޯ؟ ދެން މައްކާގަ ކުރެވޭ އިރު ބޮޑުވާނެތޯ ނުވަތަ ނޫންތޯ؟ ޖަވާބަކީ ކައްފާރާ ބޮޑެއް ނުވާނެ. އިންނާނެ ހަމަ އަޅަކު މިނިވަން ކުރުމޭ. އަޅަކު މިނިވަން ކުރުމަށް ކުޅަދާނަވެގެން ނުވާ ނަމަ، އޭނަ ވަނީ 2 މަސް ދުވަހު ވިދިވިދިގެން ރޯދަ ހިފުން. އާދެ، އެއަށްފަހު އެފަދަ ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފަ. އެއަށްފަހު މިއިނީ كفارة القتل الخطأ في الجناية على الجنين. ކުޑަކުއްޖަކު މަރާލެވިއްޖެ ނަމަ ކިހިނެއްތޯ ވާނީ؟ މިސާލަކަށް އެއްލާ އެއްޗަކުން އަންހެނެއް ގައިގަ ޖެހި އޭނަގެ ދަރިފުޅު މި މަރުވަނީ. ދެ ހާލަތެއް ވޭ. ފުރަތަމަ މިސާލަކަށް ދިރިހުއްޓާ އެ ކުއްޖާ ނިކުތުން. އެހެން ވެއްޖެ ކަމުގަ ވާނަމަ، تجب الكفارة على من قتل جنينا خطأ إذا خرج حيا ثم مات. ދިރިހުއްޓާ ނިކުމެފަ ދެން މަރުވީ. މި ހާލަތުގަ ޖެހޭނެ ކައްފާރާ ދޭން. މި ހާލަތުގަ ޖެހޭނެ ކައްފާރާ ދޭން. އެފަދަ ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރައްވާފައި. ހަމަ އެގޮތަށް ކައްފާރާ ދޭން ޖެހޭނެ ހާލަތެއް، އެއީ ދަރިފުޅު ގައިގަ ޖެހުމުން އެ ކުއްޖާގެ ދަރި ވެއްޓުނީ، ވެއްޓުނުއިރު ވަނީ 40 ދުވަސް ވެފަ، ނުވަތަ 4 މަސް ހަމަވެފަ. 4 މަސް ހަމަވެފަ ވާނަމަ، އެހެން ވެއްޖެ އިންސާނާގެ ޚަލްޤު ކުރެވިފަވާ. މި ހާލަތުގަސް ކިހިނެއް ކައްފާރާ ދޭން ޖެހޭނެ. ޝާފިޢީ، ޙަންބަލީ މަޒްހަބް އަދި އިބްނު ބާޒް، އިބްނު ޙަޒްމް، އިބްނު ޢުސައިމީން ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އާދެ، އެއަށްފަހު މިއިނީ حرمان القاتل عمدا من الميراث. يحرم القاتل عمدا من الميراث. ގަސްތުގަ މީހަކު މަރާލެވިފި ނަމަ، އޭނާ ވާރުތަ މުދަލުން މުދަލެއް ނުދެވޭނެ. އެފަދަ ހަތަރު މަޒްހަބް ބަޔާން ކުރެވިފައިވޭ. އަދި މީގެ ދަލީލުތަކަކީ ކޮބާ؟ މީގެ ދަލީލުތަކަކީ، لو ورث القاتل لم يؤمن أن يستعجل الإرث بالقتل. އެއީ އޭނާ ވާރުތަ މުދާ ހޯދަން ވެސް އަވަހަށް އަނެކަކު މަރާލަފާނެ. އެހެންވީމާ، އެގޮތުން އޭނާ މަނާ ކުރެވޭނެ. އަޙްމަދު، އިބްނު ޢައްބާސް ބަޔާން ކުރައްވާފައި، لا يرث القاتل. މަރާލާ މީހަކަށް ވާރުތަ މުދަލަކު ނުލިބޭނެ. حرمان القاتل شبه عمد من الميراث. ޝިބްހު ޢަމްދުގަ މި ވާރުތަ މުދާ މަނާވާނެތޯ؟ ޝިބްހު ޢަމްދު މި ބުނަނީ ގަސްތަކާ ލައިގެން އެނަމެސް މަރާލެވޭ ފަދަ އެއްޗަކުން ނޫން ގޮތަށް މަރާލެވުން. މިސާލަކަށް ލަކުޑިގަނޑަކުން ޖަހާ މަރާލެވުން. އެ ގަސްތުގަ މަރާލުމެއް ނޫން، ޢަމްދުގެ ގޮތުގައި ނުބެލޭނެ، ޝިބްހު ޢަމްދޭ ބުނާނެ. މި ޙާލަތުގައި މީރާސް މުދަލުން ނުލިބޭނެ. އެފަދައިން ޙަނަފީން، ޝާފިޢީން، ޙަންބަލީން ބަޔާން ކުރެވިފައި. ސަބަބަކީ އޭނާ ގަސްތުގަ އެކަން ކޮށްފަ ވާތީ. ތިންވަނަ މިއަންނަނީ ޚަތޯ ގަތުލުގަ މީރާސް ލިބޭނެތޯ؟ އޮޅިގެން މަރާލެވުން. އޭގަ ޢިލްމުވެރިން މެދުގަ ޚިލާފު ވެދިފަވޭ. ޖުމްހޫރު ޙަނަފީން، ޝާފިޢީން، ޙަންބަލީން ދެކިލައްވަނީ މީރާސެއް ނުލިބޭނެ. ދެންމެ ބަޔާންކުރެފަ، لا يرث القاتل، މަރާލާ މީހަށް މީރާސް ނުލިބޭނެ. ދެވަނަ ބަސްފުޅުގަ ބަޔާންކުރަނީ އިބްނު ޢުސައިމީން، އިބްނު ޤައްޔިމް، މާލިކީ މަޒްހަބް، މީރާސް ލިބޭނެ. يرث من مال المقتول ولا يرث من ديته. އެހެންވީމަ މީރާސް އޭނަ ލިބޭނެ ކަމަށް މި ބަޔާންކުރަނީ ދެވަނަ ބަސްފުޅުގަ. އެއަށްފަހު މިން ميراث القاتل خطأ من دية من قتله، لا يرث القاتل خطأ من دية من قتله. ވާރުތަ ގޮތުގައި ނުލިބޭނެ خطأ من ديته من قتله. ވާރުތަ މުދާ އޭނަ ލިބޭނެ. އެކަމު لا يرث القاتل خطأ من دية من يقتل. އާ، މިހާރު އަޅުގަނޑު ބުނިންތާ ދިޔަ ދައްކާއިރު އޭނަގެ ގާތްތިމާގެ ފިރިހެނުންގެ ފަރާތުން ދިޔަ ނެގޭނެ. ސުވާލަކީ މަރުވި މީހާގެ ލާރިން ތަކެތިން އޭނަގެ ދިޔަ ހަމަޖެއްސޭނެތޯ؟ ހަމައެއް ނުޖެއްސޭނެ. އެއީ ސަބަބަކީ އޭނަ މަރާލެވިފައި އޮތީ. އެފަދަ ޢިލްމުވެރިން ބަޔާން ކުރެވިފައި. އަދި އެއަށްފަހު މިއަންނަނީ ميراث القاتل عمدا من دية من قتله. لا يرث القاتل عمدا من دية من قتله. ގަސްތުގަ މަރާލާ މީހާ އެއްވެސް އަނެކަކުގެ ތަކެތިންނެއް ދިޔައެއް ނުލިބޭނެ. لا يرث القاتل عمدا من دية من قتله. އެފަދަ ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފަ. ސަބަބަކީ لأن الله تعالى جعل الاستقامة من التواصل بين الأحياء والأموات اجتماعا على الموالاة والقاتل قاتل للموالاة. އެހެންވީމަ އޭނަ ދިޔާގެ ގޮތުގަ ވާރުތަ މުދަލުން މަރާލެވުނު މީހާގެ މުދަލަކުން ނުލިބޭނެ. ގަސްތުގަ މަރާލެވުނަސް އޮޅިގެން މަރާލެވުނަސް. އެކަ އޮޅިގެން މަރާލެވޭ މީހާ ޢިލްމުވެރިން މެދުގަ ޚިލާފު ވެވޭ ވާރުތަ މުދަލުން ލިބޭނެތޯ ނޫންތޯ. حرمان القاتل من الوصية. ވަޞިއްޔަތް ކުރުން މަނާ ކުރެވޭނެތޯ މަރާލާ މީހާ؟ މިސާލަކަށް އޮވެދާނެ ވަޞިއްޔަތެއް ކޮށްފައިސް އޮއްވަ އޭނަ މަރާލީ. މަރާލާ ކިހިނެއްތޯ ވާނީ؟ ވަޞިއްޔަތް ތަންފީޒު ކުރާނެތޯ އޭނަގެ މައްޗަށް؟ ނުކުރާނެ. އިބްނު ޢުސައިމީން، ޙަނަފީ، ޙަންބަލީ. އޭރު އޭނަ ވަޞިއްޔަތެއް ނުކުރާނެ. ވަޞިއްޔަތް ބާޠިލްވެގެން ދާނެ. القصاص فيما دون النفس، ނަފްސެއް މަރާ ނުލާ، އެހެން ގޮތަކުން އަނެކަކަށް ޖިނާޔަތެއް ކުރި އަނިޔާވެރި، މިސާލަށް ކަންފަތެއް ބުރިކޮށްލި، ލޮލެއްގަ ޖަހައިގެން ލޯ އަނދިރިވި، އަތެއް ބުރިކޮށްލި، މިފަދަ ކަމެއްގަ ކިހިނެއްތޯ ވާނީ؟ އާދެ، ކިހިނެއް ހަދަންޖެހޭނެ؟ ގިސޯސް ބަދަލު ހިފޭނެ. ކީރިތި ޤުރުއާނުގަ ވަނީ މާއިދާ ސޫރަތު 45 ވަނަ އާޔަތުގަ ބަޔާން ކުރޭ، وكتبنا فيها أن النفس بالنفس، ނަފްސަކަށް ނަފްސެކޭ، ލޮލަކަށް، والعين بالعين، ލޮލަކަށް ލޮލެކޭ، والأنف بالأنف، والأذن بالأذن، والسن بالسن. ކަންފަތަކަށް ކަންފަތެކޭ. ނޭފަތަކަށް ނޭފަތެކޭ، ކަންފަތަކަށް ކަންފަތެކޭ، ދަތަކަށް ދަތެކޭ. والجروح قصاص، އެކި އެކި ޒަޚަމްތަކަށް ގިސޯސް ހިފުމޭ. އެހެންވީމަ، ބަދަލު އެގޮތަށް ހިފޭނެ ކަމަށް މި އިސްލާމީ ޝަރީޢަތުގަ ބަޔާން ކުރެފަ، އެފަދަ ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެފަ. من يجري عليه القصاص في النفس يجري عليه فيما دون النفس. يجري القصاص فيما دون النفس على من يجري عليه القصاص في النفس. وذلك أن كل شخصين جرى بينهما قصاص في النفس يجرى القصاص بينهما في الأطراف، فيقطع الحر المسلم بالحر المسلم والعبد بالعبد والذمي بالذمي والذكر بالأنثى والأنثى بالذكر. އެހެންވީމަ، މިނިވަނެއްކަމުގަ ވާނަމަ، މިނިވަނެއްގެ ފަރާތުން ހަމަ އެގޮތަށް ބަދަލު ހިފޭނެ. އަޅެއްގެ ފަރާތުން ނަމަ އަޅެއްގެ ފަރާތުން، ޒިންމީގެ ފަރާތުން ޒިންމީއެއް، އަންހެނެއްގެ ފަރާތުން ނަމަ ފިރިހެނެއްގެ ފަރާތުން ހިފޭނެ، ފިރިހެނެއްގެ ފަރާތުން ނަމަ އަންހެނެއްގެ ފަރާތުން ވެސް ހިފޭނެ. އެހެންނަމަވެސް، މުސްލިމެއްގެ ފަރާތުން ކާފިރަކަށް ބަދަލެއް ނުހިފޭނެ. ولا حر بعبد، އަޅެއްގެ ފަރާތުން މިނިވަނަކަށް ބަދަލު ނުހިފޭނެ. ولا والد بولد، ދަރިއެއްގެ ފަރާތުން ބައްޕަޔަކަށް ވެސް ބަދަލެއް ނުހިފޭނެ. އާދެ، عقوبة الجناية على من دون النفس خطأ، لا قصاص في الجناية على من دون النفس خطأ. ދެން ނޭނގިގެން ކުރެވުން، ދެންމެދެ އެނގިގެން ކުރުން، ގަސްތުގަ ކުރުން. މިސާލަކަށް ކަންފަތެއް ބުރިކޮށްލޭ، އެނގޭ ކަންފަތެއް ބުރިކޮށްލޭ، ލޮލެއް ގެއްލުވާލޭ، އެނގޭ ލޮލެއް ގެއްލުވާލޭ. އެކަމު އެވުރެ ދަށްކަންތައް އޮޅިގެން ކުރެވުނޭ ކަންކަން. މަރާލެވުމެއް ނުވޭ، އެވުރެ ދަށްކަން، އޮޅިގެން ލޮލެއް، އެއްލި އެއްޗެއް ގޮސް ލޮލަކަށް ހެރުނީ، އަތުގަ ޖެހިގެން ބިނދުނީ. ކިހިނެއް ހަދާނީ؟ މި ހާލަތުގަ ބަދަލެއް ނުހިފާނެ، އެފަދައިން ޢިލްމުވެރިން އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފައި. دية الجنين واحدة ذكرا أو كان أنثى. ކުޑަކުއްޖެއްގެ ދިޔައަކީ ކޮބައިތޯ؟ މިސާލަކަށް އޭނާ އެއްލި އެއްޗަކުން ބަނޑުގަ ޖެހި ކުޑަކުއްޖެއް މަރުވި، ދެންމެ ބަޔާން ކުރެވުނު ދިރި ހުއްޓާ ތެދުވެފަ ދެން ކުއްޖާ މަރުވިޔަސް، ނުވަތަ ބަނޑުގަ އޮއްވާ މަރުވިޔަސް، ނުވަތަ 120 ދުވަސް ފަހުން މަރުވިޔަސް، އޭނަ ޖެހޭނެ އޭގެ ބަދަލު ދޭން. ކޯއްޗެއް އެ ދޭނީ؟ ޢަބްދުން، އަޅެއް ނުވަތަ އަންހެން އަޅެއް. ޣުއްރާ މި ކިޔަނީ بياض الذي يكون في وجه الفرس. އަހެކޭ. އެހެމަ ޣުއްރާއެއް މި ދޭންޖެހޭ. ޣުއްރާއިގެ މިންވަރު، އޭގެ މާނައަކީ އަހެއް އެއީ. އެހެމަ އެއީ ކުޑަކުއްޖެއް މަރާލާފި ނަމަ، އެ މިންވަރު ދޭންޖެހޭނެ. ދެން ޣުއްރާ މި ބުނަނީ، ޣުއްރާ މި ކިޔަނީ އަހެއްގެ މި ހުންނަ ހުދުކަމަށް. އެހެންނަމަވެސް ޣުއްރާގެ މާނައަކީ އަހެއް ނޫން، އެއީ އަންހެން އަޅެއް ނުވަތަ ފިރިހެން އަޅެއް. އެއްވެސް އައިބެއް ނެތް އަޅެއް އެއީ. ދެން އަޅަކު މިނިވަން ނުވާނަމަ ކިހާވަރެއް؟ އެހެންވެއްޖެ މަންމަގެ ދިހަބައިކުޅަ އެއްބައިގެ ދިޔައޭ. މަންމަގެ ދިހަބައިކުޅަ އެއްބައިގެ ދިޔައޭ. އަދި އެފަދަ މުސްލިމުންގެ އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފަ. އަދި އެބަ دية الجنين في العمد والخطأ. تجب دية الجنين في العمد والخطأ. ގަސްތުގައި ވެސް އޮޅިގެން ވިޔަސް ދަރިއެއް މަރާލެވިއްޖެ ދިޔަ ދޭންޖެހޭ. ދިޔައަކީ އަންހެން އަޅެއް ނުވަތަ ފިރިހެން އަޅެއް. ނުލިބިއްޖެ ނަމަ މަންމަގެ ދިހަބައިކުޅަ އެއްބައި. އެއީ އެފަދަ ހަތަރު މަޒްހަބު ބަޔާން ކުރެވިފައި. إلقاء الجنين ميتا بعد الجناية على أمه. تجب الغرة إذا ألقت المرأة جنينها ميتا. މަންމައަކު ދަރިފުޅު ވިހާފަ އެއްލާލާފި ނަމަ ކަންތައް ކުރާނީ ކިހިނެއްތޯ؟ އެހެންވެއްޖެ ހަމަ ދަރިއެއްގެ ޖިނާޔަތް އެ އޮތީ ސާބިތުވެފަ، އެހެންވެއްޖެއްޔާ ކުޑަކުއްޖެއްގެ ދިޔަ އޭނާ މަންމަ ދޭންޖެހޭ. އެއީ އަންހެން އަޅެއް މިނިވަން ކުރުން، އެހެންވެއްޖެ މަންމަގެ ދިޔައިގެ ދިހަބައިކުޅަ އެއްބައި. އެފަދައިން މުސްލިމުންގެ އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފަ. الجنين إذا ألقاه أمه حيا ثم مات. ފުރަތަމަ ދެންމެ އައި ހާލަތަކީ މަރުވެފައިވެ އެއްލާލުން. ދެވަނަ ހާލަތަކީ ދިރިހުއްޓާ ދެން އެއްލާލީމަ މަރުވީ. މި ހާލަތުގަ ވެސް އޭނަގެ މައްޗަށް ދިޔަ ދޭންޖެހޭނެ. ދިޔައަކީ ކުރިން ބަޔާންކުރި ފަދަ އަންހެން އަޅެއް ނުވަތަ ފިރިހެން އަޅެއް. އެވަރު ނުލިބިއްޖިއްޔާ މަންމައެއްގެ ދިޔައިގެ ދިހަބައިކުޅަ އެއްބައި. جنين ينزل ميتا بعد موت الأم من الجناية أيضا. جنين ينزل ميتا. ދަރިފުޅު މި ނިކުތީ މަރުވެފައި ހާލުގައި. މަންމަ މަރުވުމަށް ފަހުގައި މަރުވީ. އެހެންވެއްޖެ ކިހިނެއް ހަދާނީ؟ އޭގެ މަންމަ މަރުވުމަށްފަހު ދެން ދަރިފުޅު މަރުވީ. ސުވާލަކީ ކިހިނެއްހޭ ހަދާނީ؟ މި ހާލަތުގަ އެއްކަލަ ޖިނާޔަތް ހިންގި މީހާ ޖަހައިގެން ދޯ މަރުވާނީ މިސާލަކަށް. މަންމަ މަރުވީ، ދެން ދަރިފުޅު މަރުވީ. އެހެމަ ދަރިފުޅުގެ ދިޔަވެސް އޭނަ ތަހައްމަލް ކުރަންޖެހޭ. އެފަދައިން ޝާފިޢީ ހަންބަލީން ބަޔާން ކުރައްވާފަ. جنين غير مسلم، މުސްލިމް ނޫން ކުޑަކުއްޖެއް، ބަނޑުގައި ކުއްޖެއް މަރާލާފިނަމަ ކިހިނެއް؟ ދިޔައަކީ ހަމަ އަންހެން އަޅެއް ނުވަތަ ފިރިހެން އަޅެއް، އެފަދައިން ހަތަރު މަޒްހަބު ބަޔާން ކުރައްވާފަ. ضمان ما ألقته الدابة إذا لم يتعمد صاحبه، لا يضمن صاحب الدابة ما أتلفته إذا لم يكن متعديا بدابته. وهو صور عدم التعدي فيما أتلفه الدابة: أن يربط دابة في ملك نفسه أو في أرض موات، أن يقف الدابة فيما أذن له الوقوف، أن يقف سوق الخيل، أن يعتدي شخص على الدابة بالضرب فترفسه فلا ضمان على صاحبه. ޖަނަވާރެއް މަރުވެއްޖިއްޔާ ކިހިނެއްތޯ ޒިންމާވާން ޖެހޭނެ؟ ޖަނަވާރު މަރުވެއްޖިއްޔާ އޭނާ އެއަށް ޒިންމާވާކަށް ނުޖެހޭނެ. އޭނާ އެއަށް ހައްދު، އެއަށް އިންނަ މިންވަރަށްވުރެ ހައްދުތައް ފަހަނައަޅައި ނުދާނެ. ހައްދުތައް ފަހަނައަޅަން ގޮސް އެއަށް އޭނަ ގޯނާކޮށް އެއަށް މަރުވެއްޖިއްޔާ އޭގަ އޭނަ ޒިންމާވާން ޖެހޭ. އެހެންނަމަވެސް ހައްދުތައް ފަހަނައަޅާ ނުގޮސް އޭނަ އެއަށް ދެން އެ ކަމެއް ދިމާވެއްޖެ އޭނަ ޒިންމާވާކަށް ނުޖެހޭނެ. މިސާލަކަށް ބުނާ ނަމަ، އެ އިންނަންޖެހޭ އައްސާފަ އެއްޗެއް އައްސާފަ އޮއްވާ ކޮންމެވެސް ކަމެއް ދިމާވި. ނުވަތަ أن يعتدي شخص على الدابة بالضرب فترفسه فلا ضمان. ނުވަތަ އެހެން މީހަކު އެއަށް އަނިޔާކޮށްގެން މަރުވި، އެހެން އޭނަ ނުޖެހޭނެ ޒިންމާ ނަގަން. أن يوقف الدابة فيما أذن له الوقوف. އެފަދަ އެއްޗެއް ބަހައްޓަންޖެހޭ ތާކު ބަހައްޓާފަ އޮއްވާ އެ ކަމެއް ދިމާވި. އެހެންވެއްޖެ އޭނަ ނުޖެހޭނެ ޒިންމާ ނަގާކަށް. ސަބަބަކީ ކޮބާ؟ އޭނަ އެއަށް ހަގީގަތުގަ އޭނަގެ ޒިންމާ ބޭރު ގޯނައެއް ނުކުރި. އޭނަ އެއަކު އެއްވެސް ކަމެއް ފަރުވާ ކުޑަކޮށްގެން ނޫން އެ ކަން ދިމާވީ. އެކަމަށް އޭނަ އެކަމަށް ފަރުވާ ކުޑަކޮށްގެން އެޔަށް ކަމެއް ދިމާވެއްޖެ ކިހިނެއް ހަދާނީ؟ އެހެންވެއްޖެ މިއަދު އޭނަ ޒިންމާވާން ޖެހޭ. ހަނަފީ، މާލިކީ، ޝާފިޢީ، ހަންބަލީން ބަޔާންކުރުން. މިސާލަކަށް މިހާރު މި މިހާލަށް މިހެން ދިމާވާނެ. މިސާލަކަށް މީހަކު ޖަނަވާރެއް މީހަކަށް ހަވާލުކުރީ ދޯ؟ ހަވާލުކޮށްގެން އޭނާ ފަރުވާ ކުޑަކަމުން އެ ކަމެއް ދިމާވެއްޖެ އޭނަ ޒިންމާވާން ޖެހޭ. ފަރުވާ ކުޑަކަމެއް ނެތި ކަމެއް ދިމާ، ފަރުވާ ކުޑަކުރުމެއް ނެތް ދިމާވެއްޖެ އޭނަ ޒިންމާވާކަށް ނުޖެހޭ. އަޅުމެން އޭނަ އަމިއްލަ އެއްޗެއް، އޭނަގެ މިލްކެއް ދޯ؟ އޭނަ ބޭނުން ގޮތެއް ދޭ. އެހެންނަމަވެސް ޖަނަވާރުންނަކަށް ވެސް ހަގީގަތުގަ އަނިޔާއެއް ނުކުރެވޭ. އެ ޚުލާސާއަކީ، އެޔަށް އޭނަ ގޯނާކޮށް ފަރުވާ ކުޑަކޮށްގެ ކަމެއް ދިމާވެއްޖެ އޭނަ ޒިންމާވާން ޖެހޭނެ. އެހެންވެ ޚުލާސާކޮށް މި އެނގުނީ އެއްޗަކީ، ޖަނަވާރެއްގެ ފަރާތުން އެހެން މީހަކަށް ގެއްލުމެއް ލިބުނު. މިހާރު ޖަނަވާރެއް، އޭނަގެ ޖަނަވާރު، އެކަމް އެ ޖަނަވާރު ބަހައްޓަންޖެހޭ ތަނުގަ ބަހައްޓާ ކަމެއް ދިމާވެއްޖެ އޭނަ ނުޖެހޭ ޒިންމާވާން. އެކަމް އެ ޖަނަވާރު ބަހައްޓަން ނުޖެހޭ ތާކު ބަހައްޓާ މީހަކަށް ކަމެއް ދިމާވެއްޖެ، ގެއްލުމެއް ވެއްޖެ އޭނަ ޒިންމާވާން ޖެހޭނެ. އެފަދަ ހަތަރު މަޒްހަބު ބަޔާންކުރުން. ފަހުބައިގަ سقوط البناء والجدار بسبب خلل أصلي فيه. މީހަކު ބިނާއެއް ބިނާކުރީ. އޭނަގެ ފަރުވާ ކުޑަކަމުން އެ ބިނާ ފާރު ވެއްޓުނީ. އެހެންވެއްޖެ އޭނަ ޒިންމާ ނަގަން ޖެހޭނެ ކަމަށް. މިސާލަށް ހާއްސަކޮށް ބިނާތައް ބިނާކުރާ މީހުން، ކޮންސްޓްރަކްޝަން މަސައްކަތްކުރާ މީހުން. އެމީހުން މިސާލަކަށް ފަރުވާ ކުޑަކަމުން އެ ބިނާ ވެއްޓިއްޖެނަމަ އެމީހުން ޒިންމާވާން ޖެހޭނެ. ފަރުވާ ކުޑަކުރުމެއް ނެތި، އޭނާ ރަނގަޅަށް ހެދި، އެ ކޮލެޓީގަ ހެދި، މި ހާލަތުގައި ބިނާ ވެއްޓިގެން އޭނާ ޒިންމާވާކަށް ނުޖެހޭ. ހަތަރު މަޒްހަބު ބަޔާންކުރުން. އެކަމް އެ ބިނާ ރަނގަޅަށް ބިނާކޮށްފަ ދިމާވި ކަމަކުން ވެއްޓުނީ، މި ހާލަތުގައި އޭނާ ޒިންމާވާކަށް ނުޖެހޭނެ. އަދި ގިސޯސް ހިފުން. ބަހުގެ ގޮތުން ގިސޯސްގެ މާނަޔަކީ، އިސްތިލާހީ ގޮތުން، أن يفعل بالجاني مثل ما فعل من جناية في نفس أو جرح. ގިސޯސްގެ މާނަޔަކީ ބަދަލު ހިފުން އެ. އެ ކަންތައް ކުރެވޭ މީހާ މެދު އެގޮތަށް ކަންތައް ކުރުން، އެއީ ޖިނާޔަތެއް ގޮތުން ވިޔަސް، ނަފްސުގެ ގޮތުން ވިޔަސް، ނުވަތަ އޭނަ ދިން ހަމަލާއަކަށް ހަމަލާއެއް ދީގެން ވެސް އެ މިންވަރަށް އެގޮތަށް ކުރުން، އެއީ ގިސޯސް ހިފުމުގެ މާނަ. ގިސޯސް ހިފުމަކީ މަޝްރޫޢުވެގެންވާ ކަމެއްކަމުން އަޅުމެން އެބަ އިނގެންދޭ، ހާއްސަކޮށް ޢަމްދު ޤަތުލު، ގަސްތުގަ މަރާލުން. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. މަރާލެވޭ މީހާ މެދު ގިސޯސް ހިފުން ވަނީ ފަރުޟު ކުރެވިފައި. އެފަދަ މުސްލިމުންގެ އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފަ. ގިސޯސް ހިފުމުގެ ޙިކުމަތްތަކަށް ބަލާއިރު، ޙިކުމަތްތަކަށް އަޅުގަނޑު ބަލާލާއިރު، ފުރަތަމަ އެއް ޙިކުމަތަކީ، أن الله إذا ترك الناس يتعدى بعضهم على بعض دون تحديد جزاء دنيوي، فإن المتعدى عليه قد تجاوز في أخذ حقه بأكثر مما اعتدي عليه. ގިސޯސް ނުހިފާ ދޫކޮށްލައިފިނަމަ މީހުން ދާނެ އެއްބަޔަކު އަނެއްބަޔަކަށް އަނިޔާވެރިވެގެން. އެއްނު؟ ދެވަނަ ކަމަކަށް استبقاء الأرواح. ގިސޯސް ހިފުން ނެތްނަމަ މީހުންގެ ފުރާނަތައް ދުއްވާލަން ބޭނުން މީހަކަށް ދުއްވާލެވޭނެ. އަދި ގިސޯސް ހިފުމަކުން މީހުންގެ މުޖްތަމަޢު އަމާންވެގެންދާނެ. ދެން ގިސޯސް ހިފީމާ އޭނަގެ ފާފަ ފުހެވޭނެތޯ؟ އާދެ، ގިސޯސްގެ ސަބަބުން يكفر إثم القتل بالقصاص أو العفو بشرط التوبة. ގިސޯސްގެ ހިފައިފިނަމަ އޭނަގެ ފާފަ ފުއްސެވޭނެ. އޭނަވެސް މީހެއްގެ ޙައްޤު އެކަމުގަ ހިމެނިގެންވާނަމަ އޭނަގެ މާފު ލިބެންޖެހޭ. އެހެން އެމީހުންގެ ޙައްޤު، މީހެއްގެ ޙައްޤު އޮވެއްޖެ ޖެހޭނެ މީހެއްގެ ޙައްޤު އަދާކުރަން، މީހެއްގެ ޙައްޤު އޮވެގެން އޭގަ ދޯ؟ އެހެން އޭނަގެ ޢާއިލާގެ ފަރާތު މާފަށް އެދެންޖެހޭ. ޙައްޤުތައް މައިގަނޑު ތިން ބަޔަކަށް ބެހޭ. حق الله، ފުރަތަމަ މީހަކު ގަސްތުގަ މަރާލެވުނު ﷲ ގެ ޙައްޤު، ވަލީވެރިންގެ ޙައްޤު، އޭނަ މަރާލެވުނު މީހާގެ ޙައްޤު. فإذا سلم القاتل نفسه طوعا واختيارا إلى الولي ندما على ما فعل وخوفا من الله وتوبة نصوحا سقط حق الله بالتوبة وحق الولي بالاستعفاء. އޭނަ ތައުބާ ވެއްޖެނަމަ، ދެރަވެ އެކަން ދޫކޮށްލީމަ ތައުބާ ވެވުނީ. ﷲ ގެ ޙައްޤު ދިޔައީ. ދެން ވަލީވެރިން މާފު ދީފިޔޭ، ވަލީވެރިންގެ ޙައްޤު ވެސް ދިޔައީ. وبقي حق المقتول، ދެން މަރުވި މީހާގެ ޙައްޤު އަދާކުރަން ގިޔާމަތް ދުވަހު. އެހެންވީމަ އޭނާ ހެޔޮ ކަންތައްތަކުން އަޅުމެން އިނގޭ އަސްލަކީ ދޭންޖެހޭ. يشترط في وجوب القصاص، ޤިޞާޞް ހިފުމުގަ ފުރަތަމަ އެއް ޝަރުޠަކީ ގަސްތުގަ އެކަން ކުރުމެއް. ގަސްތުގަ އޭނަ އެކަން ކުރީމަ އޭނަގެ މައްޗަށް ޤިޞާޞް ހިފޭނެ. އެފަދައިން އިއްތިފާޤު ބަޔާން ކުރެވިފަ. ހަމަ އެގޮތަށް ޤިޞާޞް ހިފުމުގަ މަރާލެވުނު މީހާއަކީ ލޭ ހުއްދަ ނޫން މީހަކަށް ވާންޖެހޭ. ލޭ ހުއްދަ ނޫން މީހެކޭ މި ބުނީ ބައެއް ޙާލަތްތަކުގަ އަޅުމެންނަށް އެނގޭ، މީހަކު ގޮސް ޒިނޭ ކުރާ މީހާ ދައުލަތުން، އިސްލާމްދީން ބޭރުވާ މީހާ ޙައްދު އަދަބު ދިނުމަށްޓަކާ މަރާލި. މި ޙާލަތުގަ އޭނަގެ މައްޗަށް ގިސޯސް، މަރާލި މީހަކު ގިސޯސް ތަންފީޒެއް ނުކުރާނެ. އެއްނު. އެއީ އޭނަ ދައުލަތުގެ ފަރާތުން ކުރޭ ކަމެއް. ލޭ ހުއްދަ ނޫން ހަމަ ގޮސް މީހަކު މަރާލަން. އޭރުން ގިސޯސް އޮންނާނެ. ހަމައެގޮތަށް ޒިންމީ ކާފިރުން މިއުޅެނީ މުސްލިމް ގައުމުތަކަށް އަރާން. އެމީހުން މަރާލާފިޔަސް ހުއްދައެއް ނުވާނެ އެމީހުންގެ ލޭ. އެމީހުން މަރާލާ ގިސޯސް ހިފުން އޮންނާނެ ޝަރުތުތަކާއެކު. އެފަދަ ހަންބަލީ މާލިކީ ޝާފިޢީ ހަނަފީ ބަޔާންކުރުން. އަދި އެއްފަހު މީނަ ގިސޯސް މިނަ ސޮބީ، ކުޑަކުއްޖާގެ ފަރާތުން ގިސޯސް ހިފޭނެތޯ؟ لا قصاص على الصبي. ކުޑަކުއްޖާގެ ފަރާތުން ގިސޯސް ހިފުމެއް ނުވޭ. ސަބަބަކީ އެކުއްޖާ ތަކްލީފް ނެންގެވިގެން ވާތީ. މޮޔަމީހާގެ ފަރާތުން ގިސޯސް ހިފޭނެތޯ؟ މޮޔަމީހާގެ ފަރާތުން ގިސޯސެއް ނުހިފޭނެ އޭނަގެ ތަކްލީފް ނެގިފައި ވާތީ. މަޖުބޫރު ކުރުވާފައި މީހާ ކިހިނެއްތޯ ގިސޯސް ހިފޭނެތޯ؟ يقتص من المكره والمكره لتسبب الآمر إلى القتل بما يفضي إليه غالبا، لأن المأمور آثر نفسه بالبقاء، وهو كالمضطر قتل غيره ليأكل، ولعدم تقصير المجني عليه، أن الله أباح التكلم بكلام كره مع إكراه، فلم يبح قتل المسلم بالإكراه. އެހެންވީމަ ގަސްތުގަ އޭނަ މަޖުބޫރުކޮށްގެން މަރާލާފަ ގިސޯސް ހިފޭނެ. އޭނަ މަޖުބޫރުކޮށް މީހަކު މަރާލާކަށް މަރާލެވިގެން ނުވޭ. އެފަދަ މާލިކީން ޝާފިޢީން ހަންބަލީން ބަޔާން ކުރުން. މަސްތު ޙާލަތުގަ މީހަކު މަރާލާފިނަ ޢިލްމުވެރިން ޚިލާފު ވެދިފާވޭ، ޒިންމާ ނަގަންޖެހޭނެތޯ؟ ހަނަފީ މާލިކީން ޝާފިޢީން ހަންބަލީން ބަޔާން ކުރައްވަނީ އޭނަ ގިސޯސް ހިފޭނެ މަސްތު ޙާލަތުގަވެސް. އެހެނަސް އިބްނި ޙަޒުމް، އިބްނި ތައިމިއްޔާ، އިބްނި ޢުސައިމީން، އަޙްމަދުގެ ރިވާޔަތެއް ގިސޯސް ނުހިފޭނެ މަސްތުގެ ޙާލަތުގަ މީހަކު މަރާލައިފި. قتل المسلم بالكافر الحربي، މުސްލިމަކު މި މަރާލި ޙަރުބީ ކާފަރެއް. އެއީ ކޮންތާކު އެ ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނުގަ ދޯ މަރާނީ. މި ޙާލަތުގަ ގިސޯސް ނުހިފޭނެ. فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم، މުޝްރިކުން ފެނުނު ތަނަކުން މަރާލާށޭ. އޭގަ މަރާލެވެނީ ގައުމުތަކަށް އައިސް އުޅޭއިރު. ހަނގުރާމައިގެ މައިދާނުގަ މަރާލެވެނީ. ޒިންމީ ކާފިރެއް މަރާލެވޭނެތަ؟ ޒިންމީ މިބުނަނީ މުސްލިމް ގައުމުތަކަށް ވަދެގެން އުޅޭ މީހުން. މުސްލިމުންނާ އެގްރިމެންޓެއް ކުރެވިގެން މުސްލިމް އެތާ އުޅޭ ބަޔަކު އޮތް މުސްލިމް ތެރޭ. އެމީހުންނަށް ކިހިނެއް އަމާންކަން ދެވިފައި ވަނީ. އެމީހުން މެރުން ހުއްދައެއް ނުވާނެ، އެފަދަ ޝާފިޢީ، ޖުމްހޫރު މަޒްހަބް ބަޔާން ކުރަމު. މުސްތައުމިނަކު މެރޭނެތޯ؟ މުސްތައުމިނުގެ މާނައަކީ އަމާންކަން ދީފާ މީހާ. ވާހަކައަކީ ބޭރު ގައުމަކުން މި އަންނަނީ މުސްލިމް ގައުމަކަށް. ދެން ވަގުތީ އަމާންކަން މި ދެނީ. މި ވިސާއިން މިހާރު މި ދެނީ. އެމީހުންނަކަށް ހަމަލާއެއް ނުދެވޭނެ. އެފަދަ ހަނަފީ މާލިކީ ޝާފިޢީ ހަންބަލީން ބަޔާންކުރި. މުރުތައްދުވެފައިވާ މީހާ މަރާލޭތޯ؟ އާދެ، މުރުތައްދު لا يقتص من المسلم إذا قتل، މުރުތައްދުވެފައިވާ މީހާ މަރާލާނެ ގިސޯސެއް ނުހިފޭނެ. އެއީ ކީއްވެ؟ ސަބަބަކީ އޭނާއަކީ މަރާލެވެން ޖެހޭ މީހެއް. އޭނައަކީ މަރާލެވެން ޖެހޭ މީހެއް. އެހެންވީމަ އޭނަގެ ފަރާތުން ކިހިނެއް ގިސޯސެއް ނުހިފޭނެ. އަދި މިތަނުން އިތުރު ތަންކޮޅެއް ފާހަގަކުރާނެ. ޒިންމީ ކާފިރެއް މަރާލި ދޯ؟ ސުވާލަކީ އޭނަގެ ފަރާތުން ގިސޯސް ހިފޭނެ މަރާލެވޭނެތޯއޭ؟ މަރައެއް ނުލެވޭނެ. ރަނގަޅު، ޒިންމީ މެރުން ހުއްދައެއް ނޫން، މަރާލާފި އޭގެ ބަދަލުގައި އޭނަ މަރާލެވޭނެ. މަރައެއް ނުލެވޭނެ އޭގެ ބަދަލުގައި. ދެން މި އަންނަނީ މުސްތައުމިނަކު، އަމާންކަން ދީގެން ވަގުތީ ގޮތުން އައިސް ބައެއް. އެފަދަ މީހެއް ކާފިރެއްދޯ މަރާލާފި މަރާލެވޭނެ. އޭނަގެ ފަރާތުން ގިސޯސެއް ނުހިފޭނެ. އެކަމެއް ހުއްދަ ކަމެއް ނޫން، އޭނަ ވަރަށް ނުރަނގަޅު ކަމެއް ކުރީ. މުރުތައްދު މީހަކު މަރާލާ ގިސޯސް ހިފޭނެ، އޭނަ ފަދަ މީހަކު މަރާލިޔަސް ގިސޯސް ނުހިފޭނެ. ގިސޯސް ހިފޭނެ މަރާލެވުނު މީހާގެ ވަލީވެރިޔަކު އޭނަ މަރާލި. މިސާލަކަށް ބައްޕަ ދަރިފުޅު މަރާލާފިޔާ ބައްޕަ މަރާލެވުނު. މި ހާލަތުގަ ގިސޯސް ނުހިފޭނެ. ހަމައެގޮތަށް ޝަރުތުވެގެންވޭ މަރާލެވުނު މީހާއަކީ އާއިލާގެ މީހަކަށް ނުވުން. فلا يقتل والد ولا الوالد بولده. އެހެންވީމަ ދަރިފުޅު މަރާލާނެ ބައްޕައިން މަރައެއް ނުލެވޭނެ. މަންމަ ދަރިފުޅު މަރާލެ މަންމައިން މަރައެއް ނުލެވޭނެ. އެފަދަ ހަތަރު މަޒްހަބް ބަޔާން ކުރައްވާފަ. އަދި އަޅުގަނޑު މިއަދު މި ހިސާބު ކުރުކޮށްލާނެ. އާދެ، هذا والله أعلم. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.